Imannayn n tbadut n tmaziɣt, sslam Ṛebbi fell-awn, brrkat didnneḥ ɣ ulmu ameqqran n tmdint n Ugadir, lli ra ɣ issnti tizi n lmuqqar n lqimma n tsutlt tis sḍist, lli ra ismun tizi nger Lḥasaniya n Ugadir d trabbut n Rraja n Ḍḍarlbiḍa. Bla ckk lmuqqar iḥlan bahra, meqqar lḥal d lmizra tbrrd nit Ugadir ɣassad, mac rad nniḥ almu iḥlan uggar n 25000 n lɣaci n ɛdda ugdud d iḥaḍrn. Bla ckk fan tirɣi i ulmuqqar n ɣassad. Lli ira nna rubbama. Idan nsfld, a imannayn ɛzzanin, i nnacid anamur amɣribi, dayman s ssntayn ilmuqqarn n lqism amzwaru, lmjmuɛa lwaṭaniya. Iklli s nniḥ, uggar n 25000 n lɣaci n ɛdda ugdud d iḥaḍr ɣassad ḥ ulmuqqar ad, lli igan lmuqqar iḥlan bahra tizi nger Lḥasaniya n Ugadir d trabbut n Rraja n Ḍḍarlbiḍa. Lḥasaniya n Ugadir tzuzd ad tawi kraḍt nnuqaṭ ḥ ulmuqqar n ɣassad, Rraja n Ḍḍarlbiḍa bla ckk d uslɣmay-ns amaynu, José Paratas Romão, rubbama ra yiri an yawi nnatija, ɛda tayafut iḥlan ḥ wammas n tmdint n Ugadir. Ɛla kull, imannayn ɛzzanin n tbadut n tmaziɣt, rubbama rad akʷ nzzuzr iwaliwn ḥ ulmuqqar ad s usfsr n tbadut n tmaziɣt, mac qbl ra nkk f ugaluf n trubba s snat. Ɣilad nit nẓra agaluf n trabbut n Rraja n Ḍḍarlbiḍa, aḥeṭṭay iga-t Khalid Lɛeskri, illɛɛabn yaḍnin El Hachimi Zakaria, Salaheddine Aqqal, Lys Mouithys, Mohamed Oulhaj, Abdelilah Hafidi, Abdeljalil Jbira, Vivien Mabidé, Belmaalem Ismail, Kouko, Said Fettah, aslɣmay iga-t José Romão s umɛiwn Redouane Hajry. Liḥtiyaṭ illa gis Hicham Allouch, Ahmed Chagou, Hamza Bourzouk. Rubbama nẓra tifo n Rraja d tifo n Lḥasaniya, bla ckk tifo iḥlan, win Rraja ula win Lḥasaniya n Ugadir, rubbama tlla tmskrt ula ilin lḥamas d tɣennant nger ugdud n Rraja d ugdud n Lḥasaniya ḥ ulmuqqar n ɣassad. Nẓra yaɛni tifo n Lḥasaniya s tifinaɣ, tifo n Rraja, rubbama mad igan tawlaft bahra iḥlan yusi-tt lmuxrij n lwaḥda di ssada, lwaḥda lli tmttl ccarika lwaṭaniya, Said Ahfour, tawlaft nna lli aḥ ikfa ɣid ḥ wammas n lbidaya n ulmuqqar. Iklli s nniḥ, liḥtiyaṭ n trabbut n Rraja n Ḍḍarlbiḍa: Hicham El Allouch, Ahmed Chagou, Hamza Bourzouk, Rachid Soulaimani, Mohamed Bamaamar, Abdelkabir El Ouadi, Mboussy Silvère. Tarabbut n Lḥasaniya n Ugadir tkcm s ugaluf f rad nbdr: Fahd El Ahmadi, aḥeṭṭay n trabbut n Lḥasaniya n Ugadir, Mohamed Taous, Koné Zoumana, Abdelhafid Lerki, Soufiane Zakaria, Mrabet Redouane, Badie Aouk, El Mehdi Oubila, Idrissa Coulibaly, Omar Tahloucht, Ismail El Haddad, aslɣmay iga-t Abdelaziz Sektioui s umɛiwn Abdelkabir Amziane, liḥtiyaṭ n ugaluf illa gis Jamal Lamine, aḥeṭṭay wis sin, Abdelkarim Bouzelmat, Mohcine El Achir, Karim El Berkaoui, Ahmed El Fathi, Adil El Moutaouali, Mohcine Abdelmoumen. Alfgur n tuẓẓumt iga-t Adil Zourak s umɛiwn Abderrahmane Seddik, yaɛni alfgur wis sin n tama iga-t Amine Laarissi, alfgur wis kkuẓ iga-t Taoufik Gourar, amma lmuraqib iga-t Abdelkader Hattan. Rubbama lɣiyabat n trabbut n Rraja ula Lḥasaniya, llan lɣiyabat dar Rraja, ḥ trabbut iga-t Adil Karrouchy, amma Lḥasaniya n Ugadir, illa gis Hicham El Majd, Jamal El Oubaidi. Tizi ra issnti ulmuqqar nẓra tifo, bla ckk tifo iḥlan n ugdud n Lḥasaniya n Ugadir, rubbama iklli s nnan agdud icḥr bahra, lmuqqar icḥr bahra, kraygat tarabbut, kraygat aslɣmay, la Abdelhadi Sektioui, la Romão, ran ad awin kraḍt tnqqaḍ. Tarabbut n Lḥasaniya n Ugadir ḥ wammas n ilmuqqarn gguranin rubbama tbda a tsbayyan tawlaft, a tsbayyan ma zed tarabbut. Ɣilad isnta ulmuqqar, Adil Zourak ifa asnti n ulmuqqar, Lḥasaniya n Ugadir, Lerki, s dar El Mrabet. Zund lɛada dayman didnneḥ ḥ usfsr n tbadut n tmaziɣt si Muḥammad Fḍlawi, didnneḥ izzuzr iwaliwn ḥ wammas n ulmuqqar, si Fḍlawi, brrk didnneḥ. Brrkat-nneɣ, umatneɣ Ɛllali, brrkat-nneɣ imannayn n tbadut n tmaziɣt, ak mani g llan, jaj n tmazirt ula bṛṛa n tmazirt, y unmuqqar ameqqran, anmuqqar icḥrn inger snat trubba, Lḥasaniya n Ugadir d Rraja Lbiḍawi. Nẓra a si Lɛllali yat twlaft ifulkin bɛda di usnti umɣabal inger Rraja Lbiḍawi d Lḥasaniya n Ugadir, yan tifo Ɣilad nẓra tifo yaḍn n Rraja Lbiḍawi, tifo ifulkin. Ɣaya yat tmeɣra, yat tfugla tameqqrant, ɣassad y iɣrem n Ugadir, mkinna nẓra tifo ula ntan n Ugadir, tifo taɣennant, tlla tɣennant, tlla lmunafasa, tlla tɣennant tameqqrant inger lzilṭra n Lḥasaniya n Ugadir, lzilṭra n Rraja Lbiḍawi, nẓra taqriban 7000 ar 8000 n imannayen n Rraja Lbiḍawi d uggar ay ammun y umɣabal n ɣassad, ddan-d ad cin tallalt i Rraja Lbiḍawi. Imannayen taqriban ɣila zrin 20000 n umannay, ɣaya d yan usekkin iẓil y ulmuqqar am ɣad. Nssutr, in ca Allah, nẓr takurt iẓil, takurt ifulkin n snat trubba, Lḥasaniya n Ugadir d Rraja Lbiḍawi. Iga-t lḥal a si Fḍlawi, imannayen ɛzzanin, tafugla bahra meqqurn ɣassad issntan ḥ wammas n lmuqqar, ɛda almu ameqqran n tmdint n Ugadir, ɛda lmɛlb lkabir, n Lḥasaniya n Ugadir d Rraja n Ḍḍarlbiḍa, iklli s nnan uggar n 20000, uggar n 25000 n lɣaci ad d iḥaḍer. Lmuqqar n ddirbi lli s nessen ar ismun nger Rriyal, Lbarsa, ddirbi n ṣṣebliyun, walakin rubbama ra agdud iḥaḍer-d sɣ ssaɛt tis 5 n teswit ɣassad, qbel a issenti lmuqqar ssaɛt tis 7, yeɛni nucka-d naf-d agdud iḥaḍer ɣid yumẓ lblast-ns, mayad rubbama a isbayyan ma zed agdud iḥubba lferqa n trabbut n Rraja wala tarabbut n Lḥasaniya. Ad nessen nwid medden imeɣrabin da ṭṭfurn ula lbuṭula n Spanya, ɣassad lmuqqar ameqqran, yan unmuqqar n useggas inger Real Madrid d Barcelona, ikemmel s kraḍ n imnidan n trabbut n Real Madrid, maca nẓra nwid tafugla, tameɣra tameqqrant, nẓra ɣassad y ulmu ameqqran n Ugadir, almu n Udrar n Ugadir, yan lḥamas ameqqran inger, si tnila n imannayen n Lḥasaniya n Ugadir, tnila tafasit, ula imannayen di tfurn Rraja Lbiḍawi. Ad nessutr, in ca Allah, ad tmun tfugla-ya, ad nẓar yan unmuqqar, rad ilin iḥnan ɣ timswitin, si tnila n Rraja wala si tnila n Lḥasaniya n Ugadir, ad taf ad tcemmel tfugla-ya neɣ tameɣra-ya. Iga-t lḥal, ɣilad titi n uzenzri, ḍarbat xaṭa i lfayt n Lḥasaniya n Ugadir, tusdidt tis 3, dayman natija n tyafut ar gguddam msɛnaq, taɛadul bla tiyafutin nger Lḥasaniya d Rraja n Ḍḍarlbiḍa. Nẓra ɣilad lmuqqar ibidd, tusdidt tis 3, rad tili titi n uzenzri, ḍarbat xaṭa i lfayt n Lḥasaniya, darat tkurt illa gis Abdelhafid Lerki, Zoumana Koné, d Mehdi Oubila, yaɛni rubbama Mehdi Oubila, Abdelhafid Lerki, yaɛni isri takurt n titi n uzenzri, rubbama ra tcekkel lxuṭura f wammas n uḥeṭṭay n Rraja n Ḍḍarlbiḍa, lli igan Khalid Lɛeskri lli d yurrin, bɛd ma t inn ikka ibidd mnnaw ilmuqqarn lɛuquba lli as tekfa ljamiɛa lmalakiyya lmeɣribiyya n tkurt n uḍar. Ɛla kulli, ra nẓer ɣir ad anfgur Ɛadil Zuraq, ar akka tɛlimat ddifaɛ n tarbut n Rraja n Ḍḍar Lbiḍa, ay ilah tizi Ɛeqqal d ammas n Hicham, Lhacimi Zakariya. Idan Ɛbdelḥafiḍ Lirki, amɣar, lɛamid n tarbut Lḥasaniya n Agadir. Lirki isbuɛ dark lɛamaliyat, walakin ddifaɛ n tarbut n Rraja n Ḍḍar Lbiḍa, Lḥasaniya n Agadir, takurt, ila iḍiw n tarbut Lḥasaniya n Agadir, da lxcurud. Sufyan Zakariya, ila iḍiw. Kraḍ imurar Lḥasaniya n Agadir, a ssi Lɛllali, llan ggan sawḍiw. Iḍiw n Sufyan Zakariya, tusdat tis kkuẓt, agdud ikisna, agdud lɣaci. Idan takurt n imurar n Lḥasaniya n Agadir, mac takurt mubacratan. Rbɛa n imurar kullu llan ggan sawḍiw. Takurt si ssuriti d ugzdi n uḥeṭṭay Xalid Lɛeskri. Bla ckk a ssi Fḍawi, ikisna rubbama Lḥasaniya nẓra i lmuqqar i t-yuskan ar ɣilad, smmus i lmuqqar Lḥasaniya n Agadir, tfayt tallalt, tfayt natija iḥlan. Tum takurt ḥdid uri lqeddam n lbaṭal n Lmeɣrib n useggas izrin, Lmeɣrib n Tiṭṭawin, amgad i tefsit n lḥukmiyat. Rraja terbeḥ almuqqar amzwaru, ḥamas, lqeddam n Asfi, almuqqar amzwaru dar Rumaw. Ass-a Rumaw rubbama ra d-yack ad yawi tallalt, ad yawi kra n tqerḥa ḥmid n Agadir. Nessna a ssi Lɛllali wid anzgum n Lḥasaniya n Agadir, anzgum illan dar Ɛebdelhadi Skitiwi, wid imurar n Lḥasaniya taqriban kullu gan imaynutn, kraḍ imurar taqriban neɣ-d rbɛa n imurar iqqiman i tarbut taqburt n Lḥasaniya n Agadir, kullu imurar gan imaynutn, macan Lḥasaniya n Agadir, ar ttinin wid amɣabal f wayyaḍ, ntafa wid illa taḥsust i tnilan n Lḥasaniya n Agadir, s imɣabal tskr, la amɣabal, ɣir amɣabal da txsr d Kawkb Mrrakec, amɣabal amzwar s 4 mnid 1, nẓra tskr amɣabal ameqqran d Cabab Rrif Lḥusima g Ugadir, ur temsɛnaq l Cabab Rrif Lḥusima taqriban ar lweqt, azemz ittuzaydn, nẓra amɣabal tskr dat Nnehḍa Lberkaniya, tkka Lḥasaniya tɣlb, ur temsɛnaq Nnehḍa Lberkaniya ar tiyira n umɣabal, nẓra amɣabal kullu ifulkin n useggas-a g Ugadir, ismun Lḥasaniya n Ugadir, Cabab Xnifra, 4 i 2. D umɣabal amggaru n Lmeɣrib n Tiṭwan, Lḥasaniya n Ugadir, ikmmel s 1 mnid 1, nessutr Lḥasaniya n Ugadir ad tmun d uɣaras, imcn-nsen, ad taf tiyafutin ifulkin g tasutlin d-yuckan. Iga-d lḥal. Tarbidin lfayt Rraja, walakin bntti imurar Lḥasaniya n Agadir, dar Badiɛ Ɛuk, rubbama ra iskr. Badiɛ Ɛuk iḥawl ad izri takurt i Zumana Kuni, Zumana Kuni, ur illa ḥidaw. Hadak tarbidin lfayt Lḥasaniya n Agadir, Zumana Kuni, Zumana Kuni iḥawl ad izri takurt, walakin ddifaɛ n tarbut n Rraja n Ḍḍar Lbiḍa, Saɛid Fettaḥ mubacratan dar Belmɛellem lli tḥid kant tmas izirig, lfayt Lḥasaniya n Agadir, tusdat tis 9. Rubbama a ssi Fḍawi, nẓra l'iḥṣa'iyat, les statistiques lli dar iḥlalin ar ɣilad, ntafa mas lxeṭṭ lhujum n Lḥasaniya n Agadir iga lxeṭṭ iḥlan, nẓra issu tamt tswitin, mac rubbama tamukrist dar Ɛebdelhadi Skitiwi tga-tt ddifaɛ. Ar ɣilad sswan fllas 10 tswitin. Lweqt lli sswa tamt, ntafa Rraja b lɛeks. Tarbidin lfayt Lḥasaniya n Agadir, bɣa takurt dayman Lḥasaniya n Agadir, Sufyan Zakariya, Sufyan Zakariya dar Ismaɛil Ḥeddad, Ismaɛil Ḥeddad dar umarir Lmehdi Ubila, Lmehdi Ubila. Ay, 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 takurt ddifaɛ. Sma san tiyti n tɣmert, tiyti n tɣmert lfayt n Lḥasaniya n Agadir. Ikisna rubbama Lḥasaniya nẓra sswa ar ɣilad tamt tmswitin, sswan fllas 10, mac Rraja sswan sḍist tmswitin, sswan fllas smmust tmswitin. Nẓra anzgum illan dar Lḥasaniya n nḍaḍant, ntta a iqqiman aseggas-a, nẓra Lḥasaniya n nḍaḍant tkka dars lhujum neɣ-d izirig n umsɣlay ifulki, macan ddifaɛ iga anzgum axatar, neɣ-d unmzaɣ iga anzgum axatar meqqran Lḥasaniya n Ugadir. Aseggas-a nẓra wid Lḥasaniya n Ugadir dars sswa tmenya n tmswitin ar amɣabal, ar tasutlt tis 5, nttat di lhujum wis sin neɣ-d ayan wis kraḍ g lbuṭula, imci nnas dart lhujum wis kraḍ, macan ttuzmmemn fllas 10 n tmswitin, 10 n tmswitin, d waya Lḥasaniya n Ugadir abda dars iqqim unzgum meqqran g ddifaɛ, macan Ɛebdelhadi Skitiwi ass f wayyaḍ ixṣṣa ad d-iẓar mayan anzgum Lḥasaniya, a yaf asafar, isufar unzgum Lḥasaniya n Ugadir, s nwid ddifaɛ nns iga wis, Lḥasaniya n Ugadir iḍɛfn wis sin g lbuṭula. Nsd ttuzmmem fllas 10, tzmm ɣid Ulimbik Asfi ttuzmmem fllas 11, macan si tinin lhujum neɣ-d izirig n umsɣlay, Lḥasaniya n Ugadir tzmmem 8, Nnehḍa Lberkaniya, Lwidad, Lmeɣrib Ttiṭwani zmmemn 10, Lkawkb Lmerrakci izmmem 9 n tmswitin, itjl Lḥasaniya n Ugadir abda ttɣima lhujum ser dars, ur dars anzgum, macan ddifaɛ abda da ittɣima anzgum meqqran Lḥasaniya n Ugadir. Tarbidin lfayt Rraja, Vivien Mabide, Vivien Mabide, istbuɛ dark lɛamaliyat, ra izri takurt mubacratan s dar Saɛid Fettaḥ, Saɛid Fettaḥ mubacratan, rubbama wac tskr lxuṭura f uḥeṭṭay Lḥasaniya n Agadir, Fahd Lḥmadi lli yurrin, iga gis Ɛebdelhadi Skitiwi, yaɛni ttiqa, beɛd ma rubbama yaɛni lfutur lli dar uḥeṭṭay amzwaru Hicham Lmjhed, walakin xarij kan rubbama Hicham Lmjhed tlas l'iman, matalan nẓra Ɛebdelhadi Skitiwi rubbama ar akka ttɛlimat i laɛibin n tarbut Lḥasaniya n Agadir bac rubbama ad bidden g uki mnɛay tstin dayman lgeddam lhujum ɛla Ɛebdelmajid, lfayt Rraja n Ḍḍar Lbiḍa. Idan tusdat tis sat, dayman tayafut amgadda bla tswitin, bla Lḥasaniya n Agadir d tarbut n Rraja. ن الدار البيضا، تاكورت دار كوكو، كوكو ما را يسكر غ توزومت ن ولمو، كوكو، كوكو يومز تيزي، يحاول يزري تاكورت إ حافيظي. حافيظي يزري تاكورت إ ليس مويتيس، ليس مويتيس يحاول يراوغ، ولكن الدفاع ن الحسنية تحنا تاكورت بيتينا اون فكور. عاد الزرق قالت، تاكورت تحيزير إ لفايت ن الرجاء ن الدار البيضا. لكن كيسنا ربما تاغلاغالت منيد عسانين، منيد تابادوت تامازيغت. أكون تلكم تاغلاغالت، كيسنا ربما الحاج مزلاغ صدبر دينا أكادير، ماش تلا غيد أر غيلاد غيد ديف قرن غ واماس ن ولمو مقورن س الغاشي لي غيد يحاضرن، تبارك الله، كيسنا وكان 25000، وكان 25000 ن الغاشي نغد أكدود أد يحاضرن. س ترميتي لفايت ن الرجاء. الضربة تشكل خطورة، صلاح الدين عقال. صلاح الدين عقال ربما تشكل خطورة، فمثلا الحسنية ن أكادير، صلاح الدين عقال ما را يسكر. صلاح الدين عقال، تجربة مقورن، مثلا البطولة ن المغرب ولا البطولة ن الخليج العربي، surtout غ تمازيرت ن السعودية. صلاح الدين عقال، تلا تاكورت غ مربع العمليات. گول! ليس مويتيس يسوا تامسويت تامزواروت إ لفايت ن الرجاء ن الدار البيضا. توسديدت تيس 9. إذن ليس مويتيس يزضار أد يسوي تامسويت، نزرا أكدود. تولى في حلال تامسويت تامزواروت إ لفايت ن الرجاء ن الدار البيضا. خوسي روماو يتفق أر غيد ليغ سوان تامسويت تامزواروت. إذن تاكورت كتسنا تجربة تامقرانت ن صلاح الدين عقال. يزري تاكورت س وعبار ومرار. ليس مويتيس، أنكمار ن ترابوت ن الرجاء ن الدار البيضا، ن ترابوت ن الرجاء ن الدار البيضا، يسوس متميز، عبد العزيز السكتيوي أر ياكا التعليمات، سيف ضاوي توسديدت تيس 9، تامسويت، لكدام إ لفايت ن الرجاء ن الدار البيضا، ليس مويتيس. نسن أ سي العلالي الرجاء البيضاوي نتات أيكان تامزواروت غ البطولة، نتات ترس، ربما نزرا أما الدفاع ن ترابوت ن الحسنية، ولا حتى أحطاي فهد الأحمدي. تلا تاكورت إ عقال. ماكان نزرا خمسة تقريبا ن يمزاغ نغد المدافعين ن الحسنية ن أكادير، يلي غ واماس نسن نغد توزومت نسن ليس مويتيس، يوت ن تاكورت، سير ستين يتردسن فهد الأحمدي. نسن أ سي العلالي نيت هات الرجاء البيضاوي أيكان تامزواروت غ البطولة، منيد لمقابلة نتات د أولمبيك خريبكة، مقار أولمبيك خريبكة تخسر أسناط د الكوكب المراكشي. الرجاء البيضاوي أبدا دا تغيما تكا يات ترابيعت تامقرانت، ترابيعت دار يلا يان واتيگ مقورن غ البطولة، سين يمرارن، الرجاء البيضاوي دار سن يان واتيگ مقورن، يمرارن لا أيت تمازيرت ولا يمرارن لي د يوشكان غيد سغ إفريقيا. الرجاء البيضاوي تكا ترابوت تامقرانت، ماش ننا ياد سنتين نغد البداية ن لمقابلة يرا الحسنية ن أكادير، تكا الحسنية ن أكادير تيا يدرنس، يعني غ توسديدين تيمزوورا، ماش تغين الرجاء البيضاوي توسديدت تيس 10. فيفيان مابيدي، ليس مويتيس، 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 گول! گول! ليس مويتيس غ توسديدت تيس 11. إذن الدقيقة 11، ليس مويتيس يخلع الدفاع ن ترابوت ن الحسنية ن أكادير. ربما الدفاع ن الحسنية ن أكادير أساد كيس تاموكريست نكراتس د إدريسا كوليبالي. إذن ربما را نزر ألاس هاتي تيكلت ياضن، يوزي يتمنح لوحدو، يتمتاي ن الساد لي وري الشركة الوطنية للإذاعة والتلفزة المغربية. ليس مويتيس كيسنا يكا أنكمار ن ترابوت ن الرجاء ن الدار البيضا، أر غيلاد يسوا سنات تمسويتين غ سنات توسديدين. ربما را نسن، را نزر ألاس، أنا يكات الحال. إذن الدفاع ربما تاموكريست غ الدفاع ن الحسنية ن أكادير. يزري تاكورت دار عقال مباشرة، يزري تاكورت س وعبار لي سي فيفيان مابيدي دار ليس مويتيس. أحطاي ور دار ما يسكر، فهد الأحمدي. يزضار، إذن لعب حافيظي، حافيظي دار فيفيان مابيدي، فيفيان مابيدي يزري تاكورت نكر دار إدريسا كوليبالي، ليس مويتيس وحدوت يزضار أد يسوي تامسويت تيس سنات إ لفايت ن الرجاء ن الدار البيضا، ربما را نيني البداية يحلان إ الرجاء، ماش تقدم تاموكريست مقورن إ الحسنية ن أكادير. نسن أ سي العلالي نيت ليس مويتيس يغاما سين يمارن غ البطولة ن تمازيرت نغ، دارات ماد يكا دار الوداد البيضاوي يان ومرار، يان يمار. دارت لي تمزويت، دارس تجربة تامقرانت. خاصة يسن ما را يسكر د ترابوت ن الحسنية ن أكادير. نزرا نيت الهجوم ن الحسنية ن أكادير، ماش ننا أبدا يات يزري ن أمستان نغد خط الدفاع ن الحسنية ن أكادير. بالخصوص تاكورت، تاكورت تيس سنات يزري ليس مويتيس نكر المدافعين نغد يمزاغ ن الحسنية ن أكادير. ماش سنات تمسويتين راه تزايد نت لمقابلة تشحر. سيتني الحسنية ن أكادير خصاتن أد د تاغول إ لمقابلة، مقار دا نتيني نيت الرجاء البيضاوي أبدا دا نتيني ترابوت تامقرانت، ترابوت دارس تمزويت، تجربة تامقرانت غ البطولة، ترابوت أبدا تلعب ف البطولة. مكلي ننا دارس والميديزين غ الكاس ن وماضال ن تروبا، نيت غ وسكاس يمان ضادان غ تمازيرت نغ، تيوض ليفينال، أر تخسر دات بايرن ميونيخ س 2 منيد 1. يكات الحال، إذن تاكورت أس دارات دار فهد الأحمدي، را ت يسكيم إدريسا كوليبالي، غيد يكا لاعب ن ترابوت ن الرجاء ن الدار البيضا، ماش يكا غ وسكاس أد يتلعاب د الحسنية عن طريق الإعارة. على كل، غاسا ربما يبين مسألة ن تموكريست، ور يلي أمسفرو نكر إدريسا كوليبالي د ميدير إ لفايت ن الحسنية ن أكادير، ولكن تاكورت مباشرة دار دار خالد العسكري إزوار سيس، ور يتوفق أمورار بديع عوق. أي نسو، أي إلكم تاكورت تيكسنا. ربما أمسفرو غصاد ور يلا نقر القطب الدفاع ن تربوت الحسنية أكادير اللي كان إدريس كوليبالي د ومورار محمد الطاوس، ربما رانا غصاد سرين حماس الفترات الفراغ، ولكن رانا التجربة اللي لان إزن دار تربوت الرجاء الدار البيضاء، الإمكانية اللي لان دار تربوت الرجاء الدار البيضاء، يعني، ورد الضغط تاكورت تبيد في الدفاع الرجاء، تاكورت دايما دار أمورار الرجاء الدار البيضاء سعد فتاح. س دار كوكو، كوكو ما رايسكر، كوكو يزري تاكورت إ صلاح الدين عقال، ما رايسكر مستا تاكورت في ألف كوري سيس قلنا مسيلا، إيديون صلاح الدين عقال. كيسنا ربما أمسفرو، غ تلا تاموكريست دار عبد الهادي السكيتيوي، الدفاع الحسنية ربما رانا قيس إغارسن مقورنين، راس نتا سيكريتير. نسنا السي العلالي نويد نزرا إيمورار نغد إنمزاغ المدافعين الحسنية أوكادير كلوتن س ربعة يعني إيماينوتن. س إيدني يلا تافاسيت رضوان الوريغلي، يلا تازمات عمر تحلوشت، إدريس كوليبالي، محمد الطاوس، إيمورار نغد إنمزاغ ن المتوسط الدفاع نغد إنمزاغ ن واماس نغد ن توزومت. نزرا كل إيمورار، إخصا عبد الهادي السكيتيوي، الحسنية أوكادير، خصات وزمز الوقت، التف أد يلي ومسفرو إنير إنمزاغ س ربعة، يعني كله إيماينوت، مشان س الحسنية أوكادير عبد الهادي السكيتيوي، سي تيزويرين البطولة، سي إسنتي البطولة، إن الحسنية أوكادير أسكواس أد تلعب الدور الضر في القسم الوطني وسين، مشان ور دارس تربوت أ تمزاغ ف البطولة. لأن عبد الهادي السكيتيوي سنتي إبنا تربوت الحسنية أوكادير كان يوين البطولة سنات تيكال د محمد فاخر. لازم أ فلاس نصبر ف عبد الهادي السكيتيوي ف الحسنية أوكادير، ف نبدا الحسنية أوكادير، لأن تربوت سول تيا تاماينوت. لازم أد يلي ومسفرو أسف وياض، التف الحسنية أوكادير أد تاغول س ووساننس. إيقات الحريدة تاكورت تاستارات، ولا توفق زومانا كوني يثبت تاكورت ن ومورار اسماعيل بلمعلم، تبغى تاكورت جبيرة، جبيرة اللي حبس ت عادل الكروشي، جبيرة ما رايسكر، يحاول يراوغ، يتوفق يراوغ، باش تاكورت تفاصل بس إيزير الفايت الحسنية أكادير، أرغي نادي المقابلة يلعب السبت، حتى تسد إدفام أولمبيك خريبكة تخسر ح بارازنس قدام المغرب ن تطاوين س 2 قدام حتى، نادي القنيطرة تستدار تربوت شباب خنيفرة س 3 قدام حتى، يلي المقابلة د غصاد نتبعها، المقابلة وغرس تبادو الأمازيغ د الحسنية أكادير، الرجاء الدار البيضاء أر غيلا. تيافوت الفايت ن الرجاء س 2 قدام حتى، المقابلة أزكا. الفتح الرباطي را دي زيد الكوكب المراكشي. الدفاع الحسني الجديدي دي زيد اتحاد الخميسات. أولمبيك آسفي را دي زيد الجيش الجديد. المغرب الفاسي را دي زيد الرشاد البرنوسي. نهضة بركان. نهضة ن البركانية، مشان نزرا أمغابل وسنات، كان يان أمغابل أمزوارو البطولة. نسن نويد تربوت أولمبيك خريبكة تيات تامزوارو، تددر إلا خط الدفاع نغد إيزير ياماس أمزوارو، توزمن فلاس سنات تمسويتين، نغد سيني حنا، كل خمسة ن إمغابل لي يزري، مشان نزرا نويد أمغابل أدمام مزوارو تكا أولمبيك خريبكة دار صوت ميزين، مشان محمد اليوسفي أحطاي ن ترتسا ن المغرب ن تطاوين، يان أومغابل مقران. رميدي، رميدي الفايت ن الرجاء إ سمويتيس. ولكن الحارس فهد الأحمدي يتوفق، تاموكريست كيسنا ربما الدفاع، غصاد نقر محمد الطاوس د إدريسا كوليبالي، ربما ور يلا أمسفرو، ور يلا الانسجام نقر سين المدافعين، ربما عبد الهادي السكيتيوي خصات أ يقاند ربما أ يزر تاموكريست مايد تسكا، تورميدي الفايت الحسنية، تاكورت ف أسامسن إيزيرك، تاكورت إ اسماعيل الحداد، توفق أمورار محمد أولحاج، ستحيس مسن إيزيرك، إيزيرك الفايت الحسنية، إيزيرك اللي ينفذ أمورار اللي كان عمر تحلوشت. عمر تحلوشت قدام ن اسماعيل الحداد، تعاد زومانا. إيدان دار زومانا كوني، زومانا كوني يحتو السود، ولكن تاكورت ربما ور توفق إيزن أيام س تاكورت س تغارست إحلان، تاكورت ف أسامس 5 متر و50. الفايت ن الرجاء الدار البيضاء، تاكورت دار خالد العسكري، توسديت تيس 17، دايما تايافوت الفايت الرجاء، ربما البداية إحلان. لا، ربما خوسي روماو ور يتمنا زد البداية مان. السيناريو كله يفولكين، ور يتمنا خوسي روماو انتهى. هذا الرجاء البيضاوي 11 ن توسديت تصدار تزمم سنات تمسويتين ف الحسنية ن أوكادير، نسنا السي العلالي نسيول ف إسكين ياض نويد اتيني إمورار، نزرا إمورار الرجاء البيضاوي، إمورار دار تلا تمزويت تمقران، تجربة تمقران، الهاشمي، بلمعلم، أولحاج، جبيرة، نادي كا الكوكب المراكشي، اسماعيل يحتات، اسماعيل يحتات، بديع عوق، بديع عوق، ما رايسكر، جول! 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 بديع عوق، توسديت تيس 17. بديع عوق، توسديت تيس 17، يتوفق أد يزمم تمسويت الفايت الحسنية أكادير، ربما لان الدفاع تربوت الرجاء الدار البيضاء. عيلة ستيقا إيزان، ماشي توفق زومانا كوني إزري تاكورت إحلان. بديع عوق يتوفق أد يزمم تمسويت. لا شك، حدود العسل هذا ولا فتي إحلان. حدود تبارك الله، إذا نسى تمسويتين لقدام نيات، أنا غير تمسويتين حتى ندبر وتسلم. غاياد إفولكا السي العلالي، نزرت، يا تفوقلا، يا تمغرة تمقران، س إيدني لان إيمانّاين تقريبا كان 25000 د إحاضر أمغابل، نزرا شرات تمسويتين، سنات إ الرجاء البيضاوي، يات إ الحسنية أوكادير، نغ سنات تمسويتين زمم الرجاء البيضاوي ف الحسنية أوكادير، الحسنية أوكادير لابدا أ تيلي رد فعل سي الحسنية أوكادير، توشكات س إيدني لان بديع عوق أمورار، يان أعريم الحسنية أوكادير، إصدار أ يزمم تيمسويت تمزوروت إ الحسنية أوكادير. In ca Llah nẓr amɣabal yaḍn, kigan tusdidin a iqqiman i uzin amzwaru. Nɛam, tarmit i lfayt n Lḥasaniya n Ugadir. Ɛbd Lḥafiḍ Lirki, Ɛbd Lḥafiḍ Lirki, takurt tffaɣ, izri gis i lfayt n Raja n Ḍḍar Lbiḍa. Mqqar nnan Lḥasaniya ɣass ad tɛtr s lɣiyab Jamal Lɛbidi, nssn tajriba iẓiln lli dar Jamal Lɛbidi, nssn ddawr lli ittlɛab, mqqar ittyagas mnnaw lmuqqar, ḥtta lmuqqar ad amggaru, ur itufqa gisn, tarmit i lfayt Lḥasaniya, walakin rubama takurt i Zoumana Koné, izbu takurt, mac ur itufqa, takurt Itini Nfgura, Nfgura Itini ikkis amukris, takurt dar Kouko, Kouko s dar Vivien Mabidé, Vivien Mabidé iḥawl izzri takurt s dar Jbira, Jbira, Jbira yumẓ tizi, Jbira lguddam Saɛd Fattaḥ, Saɛd Fattaḥ, s dar Kouko, Kouko, Ɛbd Ṣṣamad, Saɛd Fattaḥ, dar Vivien Mabidé, dar Lys Mouithys, Kouko, Kouko, rubama timswit i lfayt Lḥasaniya n Ugadir, rubama rad tfk ttiqa i imurar n Lḥasaniya ɣ wammas n lmuqqar. Xuṣuṣan tucka d ɣ tusdidt tis 18, lann ma ur tufiq Raja Lbiḍawi tɣlb ɣ uzin amzwaru, nra Raja Lbiḍawi ɣ uzin wissin, macan Lḥasaniya n Ugadir tẓḍar ad tzmmem timswit tamzwarut ɣ tusdidt tis 18, Lḥasaniya n Ugadir, ad tg tamsumant tamqqrant, tawi timswit. Nmsɛnna, qbl n ad d ikml uzin amzwaru nɣd udm amzwaru n umɣabal, ma izmmem timswit Badi Awk, Badi Awk imci nna. Amurar isul igan aɛrim, 19 n usggas, amurar n trabbut tanamurt n iɛrim nɣd lmuntaxab lwaṭani n ccubban. Amurar igan dɣi wissin inigmar nɣd lhddaf wissin n Lḥasaniya n Ugadir, ḍart Zoumana Koné. Badi Awk. Lfayt Lḥasaniya n Ugadir, Badi Awk, Badi Awk itufqa. Walakin Ismail Mɛllim itufqa, itufqa. Takurt, mas izri, ikkis, rubama huwa lli igan lqnnaṣ, raḥ iskis Ɛumar Njdi, amurar aqbur n Lḥasaniya n Ugadir, ilɛab ɣ wammas n Lmqqaṣ n Miṣr. Waxxa imẓẓi, gis d ma igan yan umurar nna ifulkin, nẓra. Tals d nẓra ɣ tswinin. Ṭariqa, iɣrs i Lmɛllim, Zoumana Koné. Zoumana Koné, ṭariqa Ismail Ḥaddad, iɣrs i Lmɛllim. Badi Awk yaɛni iɣrs. Takurt txdem, takurt lli txdem zi Zoumana Koné s Lḥeddad s Badi Awk. Igan wissin inigmar n ḍart ma d izmmem timswit tamzwarut yum ɣ sbiɛ d izrin, tasukft tis xmsa d Lmɣrib n Tiṭṭawin. Ɣilad iwḍa lhddaf nɣd anigmar wissin, ḍart Zoumana Koné lli izmmen kraṭṭ tmswitin i Lḥasaniya n Ugadir. Idan tusdidt tis 20, dayman s lguddam, yad i lfayt n Raja n Ḍḍar Lbiḍa, Xalid Lɛskri aḥṭṭay n trabbut n Raja yumẓ tizi bac ad yut titi n 5 lmitr u 50. Rubama rad tḥawel ad tmtaṣ lḥamas n imurar n Lḥasaniya n Ugadir. Idan rubama takurt Sufyan Zakariya s ugayyu. Dar Smaɛil Lḥeddad, Smaɛil Lḥeddad itufqa, ur itufqa, yumẓ takurt s dar umurar lli igan Lhacimi, Lhacimi iḥawel izzri takurt, Ḥafiḍi. Ḥafiḍi. Ay ay ay! Ay ay, takurt dar imurar n Lḥasaniya n Ugadir, dar umurar. Amurar Ṣalaḥ Ddin Ɛqqal bɛd ma d iffeɣ uḥṭṭay Fahd Lḥmdi. Rubama ma yella isbayyan anna amsefru ngar aḥṭṭay d lmudafiɛin ur illi ɣ wammas n lmuqqar. Xuṣuṣan inir Idrissa Coulibaly d Muḥemmed Ṭaws igan inmzaɣ n tuẓẓumt nɣd inmzaɣ n wammas. Illa unzmum inir-asen, ur illi umsefru inir-asen. Maca imci nna nniɣ imurar kullu gan imaynutn, ula Rḍwan Lwriɣli ula. Iḥtijajat rubama n Ɛbdalhadi Skitiwi, katib lɛam Ayt Ɛlla f unfgur Ɛadil Zuraq. Ɛla kullin lmuqqar ɣayb tilɛab 22 tusdidt. Dayman tayafut i lfayt n Raja ssat lguddam manyat, Ɛadil Zuraq rubama ikcem nniqac d uslɣmay n trabbut Lḥasaniya n Ugadir. Ɛbdalhadi Skitiwi rubama ikisna, rubama yumẓ tmsggart ɣ yat tizi bahra iceddan, mac ar ak ttinin iga rajul ttaḥaddi, rajul lmawaqif ṣṣaɛba. Ɛla kullin ar ɣilad Ɛbdalhadi Skitiwi itufeq d trabbut Lḥasaniya n Ugadir mqqar tlla sul tizi, llan sul lmuqqar, llan sul 24 n lmuqqar bac thiyya lbuṭula n usggas. Ɛla kullin ar ɣilad dars tizi, dars ma ɣ iskadda trabbut Lḥasaniya n Ugadir s ddakk iḥdurri tukkti llɛibin lli ttagasnin. Takurt rubama, itufeq Zoumana Koné s ugayyu. Dar Badi Awk, Badi Awk itufeq, yumẓ takurt Badi Awk. Smaɛil Mɛllim, Itini Nfgura, Nfgura Itini. Takurt tffaɣ, 5 mitr u 50 i lfayt n Raja n Ḍḍar Lbiḍa, lweqt lli ttagasn sin imurar, yan ɣ Raja, yan ɣ wammas n trabbut Lḥasaniya n Ugadir, Zoumana Koné bla ccakk d umurar Muḥemmed Ulḥaj. Ɛla kullin lmuqqar ibidd, lweqt lli ikcem dduktur Girgac, ṭbib n trabbut Lḥasaniya n Ugadir, bac ad ikf asafar i umurar Zoumana Koné. Idan Zoumana Koné ittagas, ntmnna liṣaba ad ur tceddu, rubama iqarru ad iẓḍar ad issudu lmucaraka ay tlaɛb ddawr iẓiln lguddam n ddifaɛ n trabbut n Raja. Ayen illan nssn, tamezwit tameqqrant illan dar trabbut n Raja Lbiḍawi d imurar n Raja Lbiḍawi. Nsawl f inmzaɣ Blmɛellem d Ulḥaj, illa umsefru inir-asn, kigan n isggwasn, kigan lbuṭulat ay mun Blmɛellem d Ulḥaj, Zakariya Lhacimi amurar ula ntta ifulkin, d Ɛbd Lejlil Jbira yumẓn ansa nns ɣass ad ɣ ttckila nɣd iwgala f Lḥasan N Rraja Lbiḍawi, ula ntta iskr sin isggwasn ifulkin d trabbut n Lkukab Lmrrakci. Izirig n wammas, Kuwaku, Saɛid Fettaḥ, Ɛbd Lilah Lḥafiḍi, izirig n umsɣlay, Mabidi, Lwis Mutis, Ṣalaḥ Ddin Ɛqqal, kull imurarn, yan umurar imqqurn, yan umurar f ttɛwwal trabbut n Rraja Lbiḍawi ɣ imɣabal imqran. Rad ntals i tmswitin lli tswa Rraja d Lḥasaniya, tamggarut n Lḥasaniya, Badiɛ Ɛuwwuk s tɣarast n lɛilm imqqurn, yan ittufqan iswi tamswit f ammas n Xalid Lɛaskri, anḥṭṭay n trabbut tanamurt. Ɛla kullin agdud, llan tudmin, agdud imrks ɣ ammas n ulmu amqran n tmdint n Ugadir, lmuḥibbin n Rraja, lmuḥibbin n Lḥasaniya, gisn tawlaft iḥlan. Mqqar almu nna ittasi 45000 n lɣaci, nnan aɣ ɣ umzwaru mas illa 20, 25, rubbama uggar. Taqriban, ɣilad taqriban, ya ittini ntta urlin imannayn, taqriban kullu ɣilad almu n Udrar n Ugadir, nɣd asays n Udrar n Ugadir, kullu iɛmmr. Ɣayad yan uskkin iẓiln, ad nẓr imɣabal amwid, mqqar tlla, mk nnan, mqqar llan, izri umɣabal n Real Madrid d Barcelona, maca nẓra amɣabal mqqurn, ɣayad issfraḥ s igan mddn iḍffurn takurt n tmazirt nnɣ, ula winna iḍffurn, illa ttswiq n lbuṭula tanamurt i dduwal lɛarabiya ula kullu i umaḍal s lqanawat nna d iẓrran imɣabal amwid. Nẓra wid, tffuɣ, ula tamqrant. Amɣabal n iḍaḍan, tkka nn ngr Lḥasaniya n Ugadir d trabbut n Lwidad Lbiḍawi, taqriban tkka d dik 30000 n umannay, maca ɣassad nẓra bli taqriban almu nɣd asays n Udrar kullu taqriban iɛmmr s imannayn, la win Rraja Lbiḍawi ula win Lḥasaniya n Ugadir. Idan tusdidt tis 25, tirmit i lfayt n Rraja, lli ismutti Suɣayu s takurt i Jbira, Jbira iḥawl ad iskr tirmit i lfayt n Rraja, Jbira ma ra iskr, Jbira. Lḥasaniya tasmsra wi lɛibi bɛd ma iffaɣ Zumana Kuni, ar ɣilad dduktur Bukac isafar tiyagas, ntmnna urri ikmml lmuqqar. Anfgur ikfa tanfult tawraɣt tis snat i lfayt n Lḥasaniya n Ugadir. Idan tamzwarut yumẓ tt Badiɛ Ɛuwwuk, tis snat yumẓ tt Ismaɛil Kulibali. Idan Kulibali yumẓ tanfult tawraɣt tis snat ɣ dar trabbut n Lḥasaniya n Ugadir. Idan ntals i tkrityat ad nẓr, rubbama yut takurt s ufus, bla ckk rubbama ittini unfgur mas Ismaɛil Kulibali yut takurt s ufus, yumẓ tanfult tawraɣt ntta, ula rubbama Drisa Kulibali, gan lḥal. Idan ntta d Badiɛ Ɛuwwuk ad yumẓn tinfulin tiwraɣin ɣ ammas n trabbut n Lḥasaniya n Ugadir. Ar ɣir tusdidt tis 25, dayman tifut i lfayt n Rraja s snat tgmaniyat. Rubbama tirmit i lfayt n Rraja ra tckkl lxuṭura f ammas n unḥṭṭay n Lḥasaniya n Ugadir, Fahd Laḥmadi. Luqt lli rad as ittkfa usafar i umurar Zumana Kuni, luqt lli nẓra sin imurarn ar skarn ttsxinat. Aḥmad Lfatiḥi d Lbrkawi, idan bla ckk rubbama ra yili usnfl amzwaru dar trabbut n Lḥasaniya n Ugadir. Ra iffuɣ Ssi Lɛllali Zumana Kuni, ra tili yan unzgum mqqurn i Lḥasaniya n Ugadir, li'anna ra tili lḥasan n Zumana Kuni d yuɣal ɣ tckila n Lḥasaniya n Ugadir. Ntta yan ungmar n iḍaḍan lbuṭula ntta d Zuhir Nɛim, ula asggwas ad yan ungmar wis sin n lbuṭula s kraṭṭ, idan Zumana Kuni ur ikmml lmuqqar, luqt lli ra t awin rubbama s ammas n ad yamẓ asafar ɣ ammas n lmustacfa ɣ ammas n Ugadir, ili usnfl amzwaru dar trabbut n Lḥasaniya n Ugadir, rad ig iḍṭirari ɣ tusdidt tis 26. Idan luqt lli nẓra rubbama tirmitin nna zrinin i lfayt n Rraja, tckkl f unḥṭṭay Fahd Laḥmadi, rubbama yut yaggug s tukt, illa gis Zakariya Lhacimi d Ɛbd Lilah Lḥafiḍi. Inigt s takurt rubbama s tɣarast mitaliya Lhacimi, walakin tɣli nnig unḥṭṭay n Lḥasaniya n Ugadir, Fahd Laḥmadi. Idan ra yili usnfl iḍṭirari dar trabbut n Lḥasaniya n Ugadir, Zumana Kuni lli rubbama ra t awin s ammas n lmustacfa nɣd lmiṣaḥḥa ɣ Ugadir bac ad istafd s usafar n tiyagas rubbama ɣ ugayyu. Idan ntmnna ad yurri ad yaf amasun lɛibi Zumana Kuni lli igan ṣṣaraḥa rakiza mqqurn n trabbut n Lḥasaniya n Ugadir. Ɛla kullin tirmit i lfayt n Lḥasaniya, takurt dar imurarn n Rraja, takurt s ammas n izirig, izirig i lfayt n Lḥasaniya n Ugadir. Idan ra tt ismutti Lmrabiṭ, Lmrabiṭ mubacara dar umurar Lmahdi Ubilla, Lmrabiṭ, Lmahdi Ubilla, ur ittwafaq umurar n Lḥasaniya n Ugadir mas ig sidi nuzn tirmit i lfayt n Lḥasaniya, walakin takurt s ammas n izirig. Izirig i lfayt n Lḥasaniya n Ugadir, luqt lli rubbama asnfl gis nna igan iḍṭirari dar trabbut n Lḥasaniya n Ugadir, Zumana Kuni iffaɣ, ikcm umurar lli igan aswasaɣ, Karim Lbrkawi, ɣwa lli igan angmar n lamal asggwas lli izrin, rubbama ɣwad ra ig imal n trabbut n Lḥasaniya n Ugadir. Idan tirmit i lfayt n Lḥasaniya, tirmit i lfayt n Lḥasaniya, Lḥddad, walakin takurt tut ɣ umurar n Rraja lli igan Ismaɛil Bn Mɛllm. Takurt tffaɣ s ammas n tiɣmrt, tiɣmrt i lfayt, nẓra bli Ssi Gdi rubbama ickka d ntta bac ad iẓr tiyti n takurt, luqt n tiyagas n umurar Zumana Kuni. Idan talsa n tkrityat, idan takurt n Ismaɛil Lḥddad rubbama tckkl lxuṭura f ammas n unḥṭṭay n Rraja. Ɣilad Ssi Lɛllali Zumana Kuni ra iffuɣ, ra iddu s kra n lmiṣaḥḥa n Ugadir. Naɛam, idan manza tiyagas, dduktur Bukac, naɛam, dduktur Bukac ibdd fllas. Ida nẓra dduktur Bukac ɣ umurar, zun ma nna k nniɣ, ɛla kull tamanna iṣaba cadu cadu. Ida ra ili usnifl. Amnaqqar ikan inir, zun ma nna k nniɣ, d Lḥajj. Naɛam. Ida rubbama illa liḥtikak s nna lmuqarana, s nna fuq lmqqurn. Mac ɣadi ga asnifl iḍṭirari dar trabbut n Lḥasaniya n Ugadir. Yakka-f uzenzri lfayt Muḥemmed Ṭawes. Rubbama nẓra Muḥemmed Ṭawes lli igan lmudafiɛ, yucka-d ilɛeb ɣ ammas n lblaṣa n lmuhajim, rubbama ɣayad iga nnuɛ n, yaɛni lmujazafa d lmuɣamara, s-itnilan, ntini n-wid lli izemmem dar usnifl, Ṭawes, Kulibali. A Ssi Fḍawi, asnifl, ikcem Lbrkawi. Lbrkawi ɣ lblaṣt, zun ma nna, Gurirdu, 29. Ɣilad llan sin iɛerrimn n trabbut n Lḥasaniya n Ugadir, sin iɛerrimn lli igan tarabbut n iɛerrimn n Lḥasaniya n Ugadir, Badiɛ Awuk d umurar Karim Lbrkawi. Karim Lbrkawi, dar sin imurar dar illa imal ifulkin nsen, wid trabbut n Lḥasaniya n Ugadir, ntaḍant yat, tis snat tarabbut n iɛerrimn nɣd lamal n Lḥasaniya n Ugadir, tis snat i lbuṭula dar Rraja Lbiḍawi, tarabbut nna isḍarn. Gol! Badiɛ Awuk, gol! Badiɛ Awuk, tis 29. Ida rubbama ɣwad igan itri n trabbut n Lḥasaniya n Ugadir. Badiɛ Awuk, iɛni, ddifaɛ n trabbut n Rraja Ddar Lbiḍa. Rubbama ur itufeq ɣ ammas n turmitin. Laɛb tidi n uzenzri, itufeq Badiɛ Awuk ad iswi tamswit n umseɛnaq, ar ɣadi lfayt n Lḥasaniya n Ugadir. Ɣilad a Ssi Lɛellali, inbzaɣ n Lḥasaniya n Ugadir skrn krat lfalṭat. Kud ma tzwar, xtad wala ntat ya lfalṭa, nɣd lxaṭa, nɣd azenzri, s-itnilan n inbzaɣ, nɣd lmudafiɛin n Rraja Lbiḍawi. Rubbama takurt mubacaratan dar ddifaɛ. Iɛni, aḥeṭṭay iffeɣ-d, ur itufeq uḥeṭṭay Xalid Ɛskri. Nẓra Ɛebdelḥafid Lirki, takurt rubbama s tɣarast n lmɛellmin, iḥawel as-tud Muḥemmed Ṭawes s ugayyu, tucka-d takurt mubacaratan dar Badiɛ Awuk, ɣwad iga ntta anegmar, zud lisem wid-is, rubbama ikks takurt bara bara iḥna lasif. Ɣilad iga anegmar wis sin i lbuṭula tad, zun ma nna k nniɣ, i Lḥasaniya n Ugadir, s krat turmitin, Badiɛ Awuk, sin daḍant imgura n lbuṭula, yumu gitnin imɣabal daḍant, nẓra n-wid waxxa imẓẓi, sul imẓẓi, 19 n useggas, ma igezzul, ur iɣzzif, macan da ntini n-wid da itɣima, sin imurar dar illa imal ameqqran, ur d i Lḥasaniya n Ugadir, macan i lbuṭula tanamurt, nɣd lmuntaxab, nɣd tarabbut tanamurt n tmazirt-nneɣ. Is rubbama a Ssi Fḍawi, lweqt nẓra nna ḥedd tusdidt tis 10 d tis 11, Rraja tsḍar tssu snat tmswitin, rubbama ra nna Rraja ṣafi terbeḥ lmuqqar. U nna bli annahu rubbama Lḥasaniya is qad terbeḥ lmuqqar, mac imurar n iɛerrimn n Ɛebdelhadi Ssektiwi tufqen ad ssun snat tmswitin. Nna n-wid Lḥasaniya tsḍar, di taɣul, lxuṣuṣ ma itzemmem timswit tamezwarut n Badiɛ Awuk i tusdidt tis 18, nna n-wid Lḥasaniya n Ugadir, s wudem nna tsḍar i umɣabal, tẓḍar ad d-taɣul i umɣabal, ɣilad nẓra Lḥasaniya n Ugadir ttzemmem timswit n umseɛnaq, bac ad tini n-wid amɣabal iga amɣabal ameqqran, rebɛa n tmswitin i 30 n tusdidt, ɣayad ifulki, s-igan s-itnilan n Lḥasaniya n Ugadir d Rraja Lbiḍawi. Ida Smaɛil Ḥeddad, Smaɛil Ḥeddad, yumd lfayt n Lḥasaniya n Ugadir, Smaɛil Ḥeddad, dar Badiɛ Awuk, Badiɛ Awuk, ra ikcem lɛamaliya, di s Lbrkawi, walakin Lbrkawi ur itufeq, takurt mubacaratan dar imurar n Rraja Ddar Lbiḍa. Rubbama ra nna anna Rraja tusdadin ad gguranin, rubbama ra nna imurar n Rraja tlfen ɣ ammas n lmuqqar a Ssi Fḍawi, li anna lmuqqar ikk-nsen ḥda fuq labara meqqurn, agdud tbark Allah iḥaḍer, mac Rraja, takurt dar Lismwidis, Lismwidis, walakin rubbama takurt dayman dar Lismwidis, walakin takurt tcekkel, Viviane Mabidi, ur tcekkel akk lxuṭura f lmnid n uḥeṭṭay Fahd Laḥmadi. Tarabbut n Lḥasaniya n Ugadir, anna lmuqqar inurz, iɛni lɣaci lli d-iḥaḍern, lli iẓran lmuqqar s uɣaras n tbadut n tmaziɣt, rubbama turmit lfayt n Lḥasaniya n Ugadir, Badiɛ Awuk, Badiɛ Awuk, gol ma yettini, ittini uzenzri, tanfult tawraɣt, ittini uzenzri, tanfult tawraɣt i umurar Jbira. Jbira Ɛebd Ljalil. Jbira. Jbira, yaɛni ɛla macarif muɛtarak lɛamaliyat, rubbama tcekkel lxuṭura. Naɛam, f ammas n ddifaɛ n tarabbut n Rraja Ddar Lbiḍa. Li anna amr izri, ka tina izri Badiɛ Ɛawk, izri Badiɛ Ɛawk titi n umergid, nɣd ad izemmem tamswit tiss kraḍt i Lḥasaniya n Ugadir. Iga lḥal rubbama ikk-nsen, Ssi Fḍawi, annahu lmuqqar, lɣaci lli d-iṭṭfaren, samma s uɣaras n tbadut n tmaziɣt, rubbama ra nna ar iẓri tfuk labara meqqurn, kkuẓt tmswitin ar ɣilad, yaɛni agdud, tiwlafin ḥlanin, turmitin ḥlanin, ma yad rubbama ay ira ugdud lli iṭṭfaren lmuqqar. Ɣilad a Ssi Lɛellali, a nna wid taqriban amɣabal-ad igan kullu amɣabal kullu meqqurn i lbuṭula tanamurt n useggas-ad, i lbuṭula n useggas-ad 2014 2015, smit s lɣaci iḥaḍren i umɣabal-a, la win Lḥasaniya n Ugadir wala win Rraja Lbiḍawi. Nẓra yan umɣabal n Lwidad Lbiḍawi d-akkan, kan s-igan imyanin, mac anna amɣabal-a taqriban, asayes n Udrar n Ugadir taqriban kullu iɛemmer. Nẓra rebɛa n tmswitin, nsul in ca Llah nẓer timswitin yaḍn, ad itajjan amɣabal ad yiwen s imɣabal imeqqurn i lbuṭula n tmazirt-nneɣ. Idan Ɛebdelḥafid Lirki iḥeḍḍer titi n uzenzri, qbel muɛtarak lɛamaliyat, s tikkelt yaḍn i tamswit, zund tikkelt tamezwarut, Badiɛ Ɛawk, Lirki, gol! Gol! Wow, wow, wow! Yaɛni takurt rubbama tcekkel lxuṭura f ammas n ddifaɛ n tarabbut n Rraja Ddar Lbiḍa, lweqt ityagas umurar Smaɛil Belmɛellem. Idan rubbama ra nna titi n uzenzri tcekkel lxuṭura, ar as-nttazal tikkelt yaḍn, tuget n imurar n tarabbut n Lḥasaniya n Ugadir, ur d-ituffeq lweqt i d-itteḥi umurar Smaɛil Belmɛellem. Ɛebdelḥafid Lirki, mubacaratan ar Badiɛ Ɛawk, Smaɛil Lḥeddad, walakin ur d-ituffeq. Zakariya Sufyan, Zakariya Sufyan, iwet takurt ameggaru. Idan titi n tɣmert i lfayt n Lḥasaniya n Ugadir. Ɛebdelḥafid Lirki, Ɛebdelḥafid Lirki, s muɛtarak lɛamaliya, walakin Sufyan Zakariya, ar d-ittini unfgur mas itteḥi takurt umurar lli igan s wassaɣ Muḥemmed Ulḥaj. Idan lmuqqar ibbi lweqt lli ityagas Muḥemmed Ulḥaj, tusdidt 34. Idan ar nṭṭfar lmuqqar, idan Lirki xf ufus n tarabbut n Lḥasaniya n Ugadir, f ammas n Rraja Ddar Lbiḍa, lmuqqar iḥlan tfuk imeqqurn. Ɛebdelḥafid Lirki, Ɛebdelḥafid Lirki, walakin takurt titi n tɣmert ad ittini unfgur. Titi n tɣmert, titi n tɣmert, li anna sin imurar n Rraja Lbiḍawi isawi Muḥemmed Ulḥaj. Muḥemmed Ulḥaj, titi n tɣmert. Idan tikkelt yaḍn dar Lmehdi Ubilla, Lmehdi Ubilla ituffeq xir a ma ra isker, Lmehdi Ubilla, Lmehdi Ubilla ur d-ituffeq xir, idan takurt dar umurar n Rraja Ddar Lbiḍa, dar Muḥemmed Ulḥaj, Muḥemmed Ulḥaj. Isurri-tt-id Badiɛ Ɛawk, Badiɛ Ɛawk dar Lberkawi, Lberkawi iḥawl a irawɣ. Takurt teffeɣ ad ittini unfgur. Anfgur d amar tin Lḥasaniya, anfgur izzuder tin Rraja Ddar Lbiḍa, mac awal ameggaru illa dar unfgur n tama lli igan Ɛebderreḥman Ṣeddiq. Ɛebderreḥman Ṣeddiq. Ɛebderreḥman Ṣeddiq, Ssi Lɛellali, ta ula anfgur Ɛadil Zuraq, kullu-tn gan s tawja, nɣd lusra n lquwwat lmusellaḥa lmalakiya. Ɛadil Zuraq, yan unfgur, nɣd yan unfray dari lli niman, nɣd a nini ula netta yan irecḥen a yamẓ ccara dduwaliya i useggas n 2014 2015. Anfgur, nɣd anfgur n tama amezwaru igan Ɛebderreḥman Ṣeddiq, ula netta imci lana nnas lquwwat lmusellaḥa lmalakiya, makan igan s liqlim n Uzilal, anfray iwḍus s liqlim n Uzilal, s Ayt Ɛtab, ar nttini azul i imnayn iṭṭfurn tabadut tamaziɣt ɣ liqlim n Uzilal, xuṣuṣ ljamaɛat kraṭṭ n Ayt Ɛtab, Mulay Ɛisa Ben Dris d Tawnza d Tisqi, ljamaɛat n Ayt Ɛtab, kan imurar meqqurn, gisen Ḥasan Fḍil, gisen Dris Waddic Ljic Lmalaki, gisen Murad Jebrani kan dar Lḥasaniya n Ugadir, ula netta s Ayt Ɛtab. Gisen Ɛebdesslam Baɣi tin Ulambik Xribga. Idan ayyuz i imurar kullu d-yuckan s tinna n Ayt Ɛtab s liqlim n Uzilal. Idan ar snat tmswitin, yaɛni umurar Lys Mouithys, timswitin rubbama tesker ar ɣilad, tusdidt 29, sitta mrawt. Dayman amsɛanaq dar Lḥasaniya n Ugadir, Rraja Ddar Lbiḍa. Idan takurt dar Lḥasaniya n Ugadir, dar Lmehdi Ubilla, mac takurt dar Kwaku, Kwaku, Kwaku dar Lys Mouithys, dar Vivien Mabidi, dar Ṣalaḥeddin Ɛeqqal. Ṣalaḥeddin Ɛeqqal iḥawl a stt-izri, mac wasṭ Badiɛ Ɛawk, Badiɛ Ɛawk nnaḥiya wasṭ Mehdi Ubilla, Mehdi Ubilla izri-d takurt, iḥawl izri-d takurt i umurar lli igan Karim Lberkawi, mac isurri-tt-id umurar n Rraja, izri-d takurt mubacaratan dar Saɛd Fettaḥ. راه التسكيل سيف ضرب ربما ن الرجاء ن الدار البيضاء لي كان سنديد أكادير، الزغا إدغام نيغ الجامع راه غير كاين لعبن أنموقار بلا شك. أس ن الجامع تربوت ن الرجاء الأولمبيك خريبكة. نسن ويد الرجاء البيضاوي تسوتر نغد ترسي الجامعة أد لعبن أنموقار د الحسنية ن أكادير. دارت ما دارس تلا الموافقة س الشركة يوم زنا ن أكادير. الجامعة توافق الرجاء البيضاوي تلعب أس ن الجامع د تربوت ن أولمبيك خريبكة، ماشان أولمبيك خريبكة أور اس يعجب وادو الاحتجاج ن أولمبيك خريبكة. أر تنين إلازم أد ييلي الاحترام ن المسافة، لأن يسوي سياضن ك تغي الرجاء البيضاوي أد تسبرك نغد أد تسنبيو أولمبيك خريبكة، زايدون أولمبيك خريبكة، يعني بدا أولمبيك خريبكة تين سيتني لا يضن. إلازم أس ن الجامع أد ييلي تستناوب سوم ولا إن تربوت أولمبيك خريبكة تلعب سنات الجامع، تلعب الجامع ديوش كان، أر تنين ود غياد أور يكي أزرف نغد القانون سيتني الجامعة. إكات الحال لأن العيبي عبد الإله حافظي تيغاس حقيور سك كان تاكورت تربوت ن الرجاء البيضاوي سافرت، بغا ما تكون دار يقول ن الرجاء بديع عوك، بديع عوك، شوف هذاك العملية، بديع عوك، كول! كول! عبد الحفيظ ليركي، عبد الحفيظ ليركي، توفى نسينا تمسويت بلا شك، ولا ربما عبد الحفيظ ليركي، إذن عبد الحفيظ ليركي توفى نسينا تمسويت يسكرا ك توسدادت تيس 38، الدقيقة 38. عبد الحفيظ ليركي توفى نسينا تمسويت بعد تورميت لي يسكر أمورار بديع عوك. إذن أكدود إحلان. إذن إمسحنان خلي أمورار الأسطى ما يبقى عبدادي. أسكتي وير بابا. الغلال تاخذ إ لفايت ن الحسنية، أكدود تبارك الله إحلان يحاضر سيف دور. أكدود إفولكين، أمقابل إفولكين. أكدود ن الرجاء، أكدود ن الرجاء البيضاوي بيدن، لأن السيناريو أرتلسي كاتي تكون ترسي تيزويرين الناس تاكورت، بديع عوك، بديع أور يلا، عوك. أور يلا إيضيو، بديع عوك ربما، يعني شي بيصل إزري د تاكورت مباشرة. المعلمين، عبد الحفيظ ليركي. إذن إزري تاكورت يوم عبد الحفيظ ليركي، أيا ف أمورار أمقران. إكات الحال إذن تاكورت س دار خالد العسكري، خالد، توسدادت تيس 41، الدقيقة 41، دايمًا تيفوت إ لفايت ن الحسنية ن أكادير، تاكورت سوريتي د إمورارن ن الحسنية، الفقوميتيني أر إتيني أور يلا إيضيو، تاكورت س دار خالد العسكري، تفوغ خالد العسكري، غيتحيد تاكورت ماشان في بوريسيلز كيك فاس تينوزن زري، لفايت ن الرجاء البيضا، داس تيكلت بديع عوك، يعني ربما را نكمر ن تربوت إيمال. أنكمار د إتري ن أمقابل، إزم ن أمقابل س سنات تمسويتين، إشتا تاكورت سرات إ ليركي. أنساول ف خالد العسكري، خالد العسكري 40 ن أمقابل أور يلعب درت ميدي توس بدا يان أمقابل ن كاس العرش، ماشان يغاب 40 ن أمقابل. أمقابل س أمزوارو، كرات تمسويتين، كرات سانس، إشقا شوية خالد العسكري، ننسن إس إتغيما س أمورار نغد س يحطين ترات س إفولكين إ تمازيرت نغ، أمورار يمكن ننسن د يكا يات تربوت تمزيانت، تين ن مولودية ن ميسور، القسم وي نيما صواد ن ويسين. وين الهواة، إكات الحال إليك باش ربما حوز زوارو تورميت إ لفايت ن الرجاء، فيفيان مابيدي، فيفيان مابيدي، ولكن الدفاع ن الحسنية تفغن تاكورت دايمًا دار إمورارن ن الرجاء ن الدار البيضاء، دار أمورار عبد الإله حافظي ويستو إسماعيل الحداد، تورميت إ لفايت ن الحسنية ن أكادير، إسماعيل الحداد كويس سكوت ما را يسكر، يحاول يراوغ، إكشم تزومت، أوه، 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 تاكورت، تاكورت. عبد الحفيظ ليركي، عبد الحفيظ ليركي ما را يسكر، عبد الحفيظ ليركي ربما إزري د تاكورت بديع عوك، عبد الحفيظ ليركي بالدمس الهاشمي، عند كومي تيلي، بكسي تاكات مكريس. ديك تينوز نزري، ديك تينوز نزري س العلالي، لأن يدا سيف س دار عبد الحفيظ ليركي. إكات الحال الهاشمي. ربما حمزة ورا سيف ضلوي، لأن أنموقار، أنموقار ن القمة، إكات الحال. ونسكر كسلي أنموقار ن ديك السنة فوق إمقورن. أكدود تبارك الله الغاشي إقد أوكان 25000 ن الغاشي. سموس تمشي دين أرغي لين حد أمزون أنموقار. ما يضرب ربما غادي كان الغالي. أنموقار ن القمة. أمورار ن أموقار القمة، كلشي المعنى، المقاييس، لا ستدني لا نتفوق لا تمغران لا ن يسايس ن أدرار ن أكادير، س أمغابال ن الرجاء البيضاوي، الحسنية ن أكادير، نزرا خمسة تمسويتين، كراط ي الحسنية، سنات ي الرجاء البيضاوي. تقريبا السي العلالي غيلاد تقريبا زرين 30000 ن أوماناي يلمون ن أدرار ن أكادير يتجان أمغابال دي يان سي إمغابال إمقران نزري البطولة ن 2014 2015. قالت الحال إذا المقاربين تالي حتى كاس أمورار ن تربوت حسنية أكادير، بلا شك عبد الحفيظ ليركي، كش الدكتور كاش سكيتيا، قالت الحال عبد الحفيظ ليركي تياكاس، ربما راه استكفين يسافر، إذا نزرا الدكتور كاش راه كيسافر أمورار عبد الحفيظ ليركي س دار تربوت الحسنية أكادير، ربما راه تسكتي س أوكالو ف الاحتياط ن تربوت الحسنية أكادير، جمال لمين أحطا، عبد الكريم بوزلماط، محسن العشير، كريم البركاوي، أحمد الفاتحي، عادل المتيني، محسن عبد المؤمن. ربما را نزرا سيف الطلوي إنه ناقص توك تاع المدافعين، غ أماس ن أوكالو ف الاحتياط ن تربوت الحسنية أكادير، سو دوك بوزلماط، محسن العشير، عادل المتيني، محسن عبد المؤمن. تقريبا محسن عبد المؤمن يان أمورار نصومت. أمورار نزرا نضاضان يزري أسكاس يفولكين د الحسنية ن أكادير. الموسم نضاضان 2013 2014 يزري فيها يان الموسم يفولكين، ماشان نزرا غيلاد دار غيلاد محسن عبد المؤمن أور ت نزري غ أمغابال د الحسنية ن أكادير. إد نتا ولي الفورما نس نغد الاختيارات، نغد إستاين ن أسلغماي نسن عبد الهادي السكتيوي، لأنك مرار اللي زرا كو أسلغماي يزرا يان إموران، أنا كان الرأي يمورار، كو رأي ن أمورار ولي ن أسلغماي أور يكي وين ويض. إذا تكون بديع أووك، بديع أووك يحاول استسلمتين ف كوري، ف كوري سينس يكفتي نزنزري ي زكريا الهاشمي، تلعب تاكورت مباشرة، ماش ف كوري سنتيني تلعب على البلاصة، سيدي تاكورت إسماعيل بلمعلم، إسماعيل بلمعلم يزري تاكورت محمد أولحاج، محمد أولحاج ما را يسكر، يزري تاكورت جبيرة. جبيرة إلا صاحب بلاصة ن عادل الكروشي، جبيرة س دار محمد أولحاج، محمد أولحاج إسماعيل بلمعلم، إسماعيل بلمعلم يموستي زي ما را يسكر، إسماعيل بلمعلم اللي د يورين يكا أمغار نغد العميد ن تربوت ن الرجاء ن الدار البيضاء، دار محمد أولحاج، ربما أر غيلاد لاعبين الرجاء أوفان ديموكراسي نكوت. حلوش دار بديع أووك، بديع أووك باش يكشم إسماعيل بلمعلم، ألف قول متيني. يسنس كي قلت لي زنزري، ي الفايت الرجاء. الفايت إسماعيل بلمعلم. إذن إسماعيل بلمعلم، لا، لا، الروح ديال الكراس، بديع أووك. إذن تلعب الدقيقة تامزواروت غ أماس الوقت اللي يزيدون ف كورنتو تزومت. عادل زوراق اللي يكان كرتو الزدين. إذن الغيلاد دايما تيفوت ي الفايت الحسنية ن أكادير، قدام الرجاء الدار البيضاء. إذن تورميت إسماعيل الحداد، إسماعيل الحداد دار أمورار البركاوي، البركاوي ما را يسكر، البركاوي يحاول يسرد تاكورت ي أمورار باش يتوفق سعيد بن فتاح، أي بيدا كورت، تاع تورميت الفايت ن الرجاء البيضاوي. زرا سي العلالي، ناتي زويرين، تسديدين تيمزوورا، أر تسديدت تيس 12، إلا أونزوم أمقران دار الحسنية ن أكادير يزير قلنا مستان نغد خط الدفاع. ماش الرجاء البيضاوي ولا نتات لا درس، واخا نزرا إنه يدي موران، سي موران إمقران، موران دار تلا تمزويت نغد تجربة مقرن، لا بلمعلم ولا أولحاج ولا زكريا الهاشمي ولا عبد الجليل جبيرة، ماش الرجاء البيضاوي ولا نتات كرا تمسويتين كولو تنت يان إزنزرين نغد الأخطاء ن إمزاغ نغد المدافعين. إذا أنا في كوري سينس كيك تيدي نزنزري ي فيفيان مابيدي، تيدي نزنزري. تدخل، إذا فيفيان مابيدي احتجاجات الفول دورة. إذا أمس حنا خدمة فولين سيف ضوي فيفيان مابيدي. جبيرة. الفول ديال جبيرة، س دار تربوت الرجاء الدار البيضاء. إذا احتجاجات فيفيان مابيدي، زغ إفريقيا ن تزومت، المنتخب الإفريقي ن تزومت. إسكر التجربة يزيل، سكوس يزيل تربوت ن الدفاع الحسني الجديدي، سكوس تربوت الرجاء التجربة يزيل ن أمورار فيفيان مابيدي. فيفيان مابيدي، تغيما سي مرار، د يان سي ترسال نغد الركائز ن تربوت ن الرجاء البيضاوي، سي إمغابال إمقران إسكان، ما كان مابيدي غساد أورد مابيدي نسن، نغيانينين ويد مابيدي، أودم أمزوارو أور نزري مابيدي، أودم ويس سين مابيدي أور ت نزري، هادي يتجان روماو، خوسي روماو، يغي يسوفغ مابيدي، يكشم يان أمورار ياضن. إذا تورميت ي الفايت الرجاء، بلا شك إسماعيل بلمعلم، يعني دا كوك 20 مرو المترو، إذا إسماعيل بلمعلم ربما راه تكون تشد، إسماعيل بلمعلم، ولكن تكون تعلى حدا فهد الأحمدي، سيف طوي، يعني هي الخلاصة، رانا بلينا ربما عبد الهادي السكتيوي يتوفق فما سن خسر روماو إصدار الجروح المقار، اللي سوقت السجين هي أو ما نزولوش سربح. هاي إلا نسن من ويد حسنية ن أكادير، ماش إلان إيمورار يعني يقبورن، فهد الأحمدي د زومانا كوني، سمع د سفيان زكريا، سفيان زكريا. هو غويدا يعني د بديع أووك يان ويس سين إمغابال نضاضان. أنف قول ماشي سيس كا سيف ضوي، ربما يتيكا تمي ن أودم أمزوارو أموقار الحسنية أكادير، الرجاء الدار البيضاء، كراط قدام سنات تمسويتين، الحسنية سويتين أومورار بديع أووك، عبد الحفيظ ليركي، الرجاء الدار البيضاء سويس ن أومورار، زوما نحليس، مودي سيماني، العسلي مني، بدو تمازيغت، بغا ديما تبدو تمازيغت، عيد التنح أودم ويس سين ن أموقار.